Bones, tamos equí en Mieres, en La Llocura, pa falar d'El cementeriu marín, de Paul Valéry, una traducción de Marta Mori, espublizada por Saltadera esti añu. Paul Valéry foi un escritor y filósofu francés, pero lo que equí nos interesa ye la so faceta como poeta, pues ye conocíu, ente otres coses, por ser el principal representante de lo que se denomina la poesía pura. D'igual mou, El cementeriu marín ta considerada la obra más alta d'esti tipu de poesía, que quería fuxir de los escesos y adornos del romanticismu, aunque calteniendo la métrica y el ritmu. El cementeriu marín fai referencia a un cementeriu qu'estaba en lo alto de la llocalidá de Paul Valéry, aunque tamién val pa facer una metáfora y una reflexón sobre la vida que podemos ver meyor nel prólogu que fai Marta Mori. Na traducción, Marta Mori renuncia a les convenciones métriques, pero caltién l'estilu y la cadencia, polo que considero que ye una gran xera d'esta autora. Los muertos remotos tán bien nesta tierra, que los calez y seca el so misteriu. El sol de meudía, altu y sin movimientu, en sí piensa y solu apáutase consigo. Tiesta completa, perfecta diadema, yo soi en ti el cambiu secretu. Llegáu equí, el futuru ye pereza, l'inseutu nítidu rasca la secura, too quema, esfaise, disuélvese nel aire, en nun se sabe qué esencia severa, borracha d'ausencia, la vida ye vasta, l'amargura ye duce y l'espíritu claro. Templu del tiempu, qu'un suspiru resume, a esti puntu puru subo y acostúmome, arrodiáu de la mio mirada marina, y como a los dioses la mio ufrienda suprema, el rellumíu serenu sema, n'altitú un desdexu soberanu. Gracies por compartir. Si vos prestó, espero vevos equí la selmana que vien, en La Cla Invisible.